जेह्ड़ा डोगरा काज ऐ सर, ओह्दे च मेरा बिलीव ऐ कि जेह्ड़े लोक न, ओह् हाली इन्ने ज्यादा रिलेट नेईं करी पादे डोगरा काज कन्नै, जां अपनी जेह्ड़ी शख्सियत ऐ, ओह् उʼनेंगी हाली बी एह् शर्म आंदी ऐ कुतै डोगरी बोलदे पब्लिकली। में अज्ज बच्चे दिक्खना होन्ना, बड़े रेयर न जेह्ड़े डोगरी बोलै, जेह्ड़े बेचारे ग्राएं दे न। शैह्री बच्चे तां अपने आप दी डोगरी कन्नै रिलेट करदे गै अनपढ़ समझदे न कि में अनपढ़ थोह्ड़ा कि डोगरी बोल। लेकिन जेह्ड़ा एह् स्टैप ऐ, एह्दे कन्नै असें कल्चरली बहुत बैकवर्ड जा दे। जे असें अपनी रूट्स दा निं क्लियर ऐ, तां असें अग्गें किʼयां बधगे? इस प्रॉब्लम दी तुसें किʼयां सोचदे ओ कि काउंटर कीता जाई सकदा कि लोकें च भावना आवै कि अपने कल्चर दे प्रति? दिक्खो, में थुआढ़े कन्नै सैह्मत आं इस चीज गी। में बी इस चीज च बड़ी कोशिश करै करदा और आने आह्ले टाइम बी कोशिश रौह्ग मेरी, ठीक, कि खासकर अस डोगरी बोलना शुरू करचै। जी। बेसिकली श्रीनगर, जम्मू च खास केह् होएआ कि साढ़ा कल्चर जेह्ड़ा ऐ, ओह् मिक्स होई गेदा। ठीक। जेह्ड़े खासकर महाजन परिवार न, जी, ओह् मैक्सिमम दी मैरिज होई दी ऐ पंजाब च। ठीक ऐ। और पंजाबी और डोगरी मिक्स ऐ। पंजाबी ज्यादा बोलदे न क्योंकि लेडीज भी पंजाबी बोलदे न, ते बच्चे बी उʼऐ बोलना शुरू करदे न। बिल्कुल। जां फिर ओह् जानी कि थोह्ड़े हारे हाई-फाई होई जंदे, ते फिर हिंदी बोलना शुरू करी जाङन। बिल्कुल। ते कॉन्वेंट स्कूल ते वैसे बी एह् हालत खरी होई दी कि इंग्लिश गै बोलो। हां। तुस अध्ययन करो, स्टडी करो, इंग्लिश दी बारी आवै, इंग्लिश बोली सको, हिंदी बोलने दा हिंदी बोली सको। एग्जैक्टली। लेकिन अपना थोह्ड़ा, अज्ज पंजाब च चलो, अगर पंजाबी थुआढ़ी कंपलसरी नेईं होऐ, तो उत्थै बुक्स पढ़ाई जंदियां, सारा कुछ, सारे इंटरव्यू, सारा कुछ ओह्दे चों चलदा होंदा। लैंग्वेज गै उत्थूं दी ऐ। बिल्कुल। बंगाल च चली जाओ, बंगाली ऐ। बिल्कुल। उड़ीसा च चली जाओ, उड़िया ऐ। बिल्कुल। फिर तुस मलयालम ऐ, तामिल ऐ, सारे अपनियां भाशां न। बिल्कुल। लेकिन जम्मू गी कैह्ली, जानी कि, इत्थै मिक्स करियै रक्खे दा इʼनें? अस चाह्न्ने इत्थै डोगरी क्यों निं पढ़नी चाहिदी? बिल्कुल। कश्मीर च तुस कश्मीरी लगाओ, इत्थै डोगरी लगाओ। बिल्कुल। और इस चीज गी अग्गें बधाना चाहिदा। में वैसे शायद थुआढ़े नालेज च इक चीज दस्सी ओड़ना। ठीक। एह् सुषमा राजपूत होर लैक्चरर न डोगरी दियां। ठीक। मेरी उंʼदे कन्नै गल्ल होई ऐ, शायद पिछले 7-8 दिन बैठे दे हे, आई दी मेरे कोल। ठीक। में उʼनेंगी आखेआ कि तुस इक 10 इक दा ग्रुप बनाइयै देओ। ठीक। और इक ग्रुप बनाइयै इसी अवेयरनेस नातै पब्लिकली, ठीक, छोटे-छोटे सेमिनार करने दे बाद च, कुछ यानी कि स्किट्स करने दे बाद, छोटे-छोटे नाटक करने दे बाद च, म्हल्ले वाइज इसगी यानी कि में शुरू करचै, बिल्कुल, ताकि पब्लिक गी आखेआ कि डोगरा कल्चर बचाने ते डोगरी बचाना जरूरी ऐ। बिल्कुल स्हेई। और डोगरी बची जाग ते अपना कल्चर बी बची जाग और लोक बी यूनाइट होई जाङन और अपने आप गी खास पहचानना बी शुरू करी जाङन। नेईं तां डोगरा ते इस तरह लोप होआ दा, बिल्कुल खत्म होआ दा। बिल्कुल। एग्जैक्टली। शायद तुसें पता होना, में जदूं ओथ लेई ऐ, जी, तुसें सुनेआ निं होना, शायद पता, मेरी ओथ डोगरी च ऐ। क्या बात! राज्यसभा च। क्या बात ऐ। स्हेई। ओथ मेरी डोगरी च ऐ। ठीक। फिर ओह्दे बाद च मेरे तिन्न-चार भाशन न उत्थै, ठीक, ओह् बी डोगरी च न। क्या बात! में उʼनें आखेआ, "तुस ट्रांसलेटर मंगाओ, जो मर्जी करो।" हां। ते मेरे स्हाब डोगरी च कीते दे न। ठीक, ठीक। इस खातर समें दे अनुसार कोशिश कीती जंदी ही, जो बी होंदा हा। बिल्कुल। ते उत्थै खास कर डोगरी च बोलना, हालांकि डाक्टर करण सिंह होर उत्थै होंदे हे, गुलाम नबी आजाद उत्थै होंदा हा, जी। ते बाकी कश्मीरी हे, ओह् बी होंदे हे, मिलदे सामने-सामने। फिर बड़ा डाक्टर साहब मिगी आखा दे, "बड़ा अच्छा बोलेआ तुस।" में, "डाक्टर साहब, तुसें ते पूरी उम्र देई ओड़ी, तुस की निं बोलदे?" डाक्टर करण सिंह होर, बिल्कुल। में कहा, "तुसें ते उम्र देई ओड़ी पूरी, तुस बोलो ना।" हां। "नहीं, नहीं, नहीं, मैं भी, बड़ा अच्छा लगा, ये है, वो है।" हां। इस प्रकार खासकर जम्मू कश्मीर दा इतिहास हा, ओह्दे बारे च मेरी चर्चा ही। ठीक, ठीक, ठीक। तो खासकर 28-29 मिनट था, तो मेरा डोगरी च हा सारा किश। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो इस खातर कोशिश कर रहे, किते करा दे आं। हून बी में इस स्ट्रगल पर लग्गे दा आं कि खासकर डोगरा कल्चर गी बचाया जा। बिल्कुल। और खासकर महाराज साहब दी छुट्टी ताईं, शायद तुसें पता होना, राज्यसभा च में लगातार दो-तिन्न बारी हैमरिंग कीती, बिल्कुल, बिल्कुल, स्टार्टिंग च। बिल्कुल। ओह्दे बाद च इसगी, बिल्कुल, संघर्ष शुरू होया। जी, जी, जी। और शुरुआत, यानी कि, मैं आखना निं चांह्दा, कोई क्रेडिट निं लैना चांह्दा, होना चाहिदा साढ़े। अगर इत्थूं दे महाराजा होए ते उʼनेंगी छुट्टी मिलनी चाहिदी ही। बिल्कुल। ते छुट्टी दोआने दी कोशिश ते कीती। बाकी फिर इत्थूं दे नौजवानें खासकर थोह्ड़ी मेहनत कीती ऐ, हिम्मत कीती ऐ। बिल्कुल। और एलजी साहब कन्नै कोई गल्लबात करियै थोह्ड़ी हारी उसगी पूरी होई सकी ऐ। अच्छा ऐ, आने आह्ले टाइम बी कुछ चीजां हैन जेह्ड़ियां कराने आह्लियां न, ओह् जरूरी ऐ, ओह् कोशिश करा करदे न। लेकिन डोगरा समाज गी जागृत करना बड़ा जरूरी ऐ। बिल्कुल। जिस तरीके नाल थुआढ़ा डुग्गर चैनल ऐ, जी। मैं चाह्ङ कि एह्दे माध्यम कन्नै बी सानूं अगर कोई बेनिफिट इस प्रकार गी समाज गी अस देई सकचै, बिल्कुल। ते मैक्सिमम देने दी कोशिश करचै। इʼयै साढ़ी ठीक ऐ ना? विचारधारा। ते कोशिश करियै फिर अस बी, जिʼयां तुस बी साढ़े कन्नै चलो, अस बी आस्ता आस्ता काफला इक कोला दो होग, दो कोला, यानी कि, बधग, बिल्कुल। 11 होङन, 11 कोला अस लगातार बधङन। बिल्कुल। ते अस बचाने दी कोशिश करचै। एह् इस समाज गी बचाने ताईं बड़ी जरूरी ऐ। बिल्कुल, बिल्कुल। क्योंकि नेईं तां अस आने आह्ले टाइम गी बिल्कुल खत्म होआ दा, क्योंकि इत्थै सारे लोक आई गेदे न इसलै। तुस पुंछ रजौरी लगाई सकदे ओ, तुस कश्मीर दा लगाई सकदे ओ, फिर आउटसाइडर्स बड़े सारे लोक आई गेदे न। जी। ऐसा निं होऐ कि सारे ऐसी मिक्स होई जा कि अस बिल्कुल खत्म होई जाचै। हां। साढ़ा नामो निशान गै निं रवै। हां। इस खातर उसी बचाइयै रक्खेआ जा। बाकी जिʼयां अपनी अपनी धरोहर बचाइयै रखदे न, अस साढ़ी एह् धरोहर डोगरी गै, बिल्कुल, और डोगरा कल्चर गै, इसी बचाइयै रखचै। और खास कर हून भुलदे जा दे अस। हां। तो एह् नवरात्रे कल खत्म होए, जी, गुड़िया गी ते पता बी निं होना केह् होंदा हा पैह्लें। पैह्लें लोक ग्राएं च राड़े लांदे हे, हां, फिर ओह् यानी कि शामी सारी कुड़ियां किट्ठियां होंदियां हियां, फिर ओह् सारे यानी कि बेहियै रोटी यानी कि अपने घरें आंदी ते फिर सारियां किट्ठियां खंदियां हियां 7 दिन। और अठमें दिन अष्टमी गी फिर ओह् कान सखियां बनदी ही। ठीक, ठीक। फिर लोक आइयै पूजदे हे, यानी कि मत्था टेकदे हे शामी आइयै। ठीक। तो इस प्रकार दा समाज च इक साढ़ा ओह् हा। इस्सै प्रकार अस रुट्ट खेढन जन्ने आं। जी। हून ते वैसे रवाज निं ऐ। जून म्हीनै गर्मियें च लोक इक म्हीना होंदा ते लोक जंदे लास्ट दिन, नैह्र पर चली जाङन, दरेआ पर चली जाङन, घरा रोटी बनियै लेई जंदे। पूरा समाज उत्थै होंदा हा किट्ठा होए दा। बिल्कुल। ऐसी ऐसी चीजां न कि जेह्ड़ी बिल्कुल खत्म होई गेदियां। ठीक। इʼनें, इʼयां साढ़ी भैन जी बैठी दी, इʼनें पता गै सारा। हां। ते इस खातर सारा कुछ जेह्ड़ा ऐ, जे पराना कल्चर ऐ, ओह् खत्म होआ दा। बिल्कुल। उस कल्चर गी डिवैलप करना चाहिदा। इस खातर मैं उधमपुर दिक्खेआ, साढ़ा टूरिज्म डिपार्टमेंट बी है ना, जी, ओह् बी निं डोगरा कल्चर गी ले करदा। हां। उʼनें बी एह् पकड़े दा कि बस पैसा आना, किʼयां खत्म कीता जा। हां। हून उʼनें मैं डोगरी आह्ले केह् कीता, मैं समझ इʼनें सच्च साहित्य अकैडमी आह्ले और टूरिज्म डिपार्टमेंट ने, जी, इंʼदे कोल पैसा हा, मैं काफी आया, 12-13 लक्ख रपेआ आया। ठीक। और ओह्दे बिच 60% पंजाबी सिंगर बुलाए हां, बिल्कुल। और बाकी हिंदी सिंगर, डोगरा इक बी निं। हां, बिल्कुल सही। तुस जम्मू च बोला करा दे ओ, जम्मू च करा दे ओ, जम्मू च खास कर तो डोगरी आस्तै सोचो। बिल्कुल। और मेरी ते खास कर लड़ाई बी होई उंʼदे कन्नै। मैं थुआढ़ा दमाग ठीक ऐ, टूरिज्म डिपार्टमेंट गी। इस खातर कोशिश ते करा दे आं अस। आने आह्ले टाइम गी दिक्खो केह् होंदा केह् नेईं, लेकिन अपनी तरफा लग्गे दे आं। मैं इस खातर हून तां आखेआ ना तुसें, सुषमा होरें मैं आखेआ, जी, कि कमेटी बनाओ, कमेटी बनाइयै अस अवेयर करना शुरू करचै। उʼनें काफी सारे नाटक लिखे न, ठीक, सारी कताबां लिखियां, शायद तुसें पता होना। ठीक, ठीक। हून पिच्छें जेही इक गुंजल प्लेस, उʼनें डोगरी दे कविताएं दा ओह् संग्रैह किट्ठा संग्रैह कीता। कीता। ठीक। ओह्दा मैं नेईं हा गेदा ओह्दे च, बाकी आह्ले साहित्य अकैडमी आह्ले बी आए दे हे। ठीक। तो कोशिश करा दे हे अस। ओह् बहुत बेचारियां कम्म करदियां न ते ओह् बी इस्सै प्रकार काफी उंʼदे मन च रौंह्दा कि किʼयां कीता जाए, डोगरा कल्चर किʼयां बचाया जाए। बिल्कुल सही। इस खातर अस करने दी कोशिश करचै। एह् मेरा निवेदन ऐ। थुआढ़े चैनल दा बी अगर सैह्योग अच्छा, वैसे तुसें जेह्ड़ा कम्म चुक्केआ, मैं तुसें बधाई दा पात्र मन्नङ। शुक्रिया। और अपने समाज ताईं, अपनी सोसाइटी ताईं, अपने देश जम्मू ताईं, जम्मू दे डोगरें ताईं अस अग्गें बधी सकचै और इʼनेंगी बचाई सकचै। एह् बड़ा बड्डा कम्म ऐ। बिल्कुल ठीक। तुंʼदी मुहिम जानियै तां असें बी लग्गेआ कि बहुत अच्छा कॉज, बंदे रिटायरमेंट दे बाद कोशिश करदे कि हून मैं रिलैक्स करां, लेकिन तुस समाज दे कार्य तू कदें रिलैक्स निं होआ दे ओ। अज्ज बी बैठे दे ओ, सोचा दे ओ उंʼदे बारे च, बड़ी बड्डी गल्ल ऐ। मतलब ऐसे लीडर असें बड़े घट्ट मिलदे न, पॉलिटिशियन तां असें बथेरे मिलदे न, लेकिन लीडर्स ऐसे जेह्ड़े सोचन कौम दे बारे च, जेह्ड़े कौम ताईं कुछ करन, डिसीजन लैन रिजिड, ओह् बहुत घट्ट लोक न। तां उंʼदे चा तुसें असें मन्नेआ, ते सर एह् बड़ी बड्डी गल्ल ऐ।